Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, йижарий. Вай массо а тахана тӀекхаьчча, вовшийн доӀанаш деш. ТӀаккха мехка юкъара, нахана юкъара зӀенаш кхолла, вовшийн дӀасай къамел кхоьхьуш, вай дӀабахана дай, бохийна болу дай дагаоьхуш де ду-кх вай тахана. Тахана мехка тезет ду-кх вайна. Тахана и вай дай дӀакъаьстина. Амма вай мехкахь цхьа саг вац, дай и бала Ӏаьвшина боцуш. Царна юкъахь бухабисина керстано багийнарш бу, ахка эхийтина хӀаллакбинарш бу, новкъахь гӀорийна белларш бу, мацалла белларш бу. ДӀакхаьчча, Ӏанах ца бевлла, оцу тоьлаш тӀехь мацалла, шелонан бала хьегна белларш бу. Волла да а воцуш, тӀеваха каш а доцуш, хӀоттийна чурт доцуш, бицбелларш бу. Уьш массо а вай дай бу-кх уьш. Тахана вайн мехка тезет ду-кх. Тахана дог Ӏийжош, дог делхош, бӀаьрг белхош де ду вай. Вайна царна дан хӀума дац шуна, цхьаъ доцург. Иштта оцу Везачу АллахӀе, Сийлахьчу АллахӀе бехар. Мехка тезет ду-кх вайна тахана. Тезетахь цхьа маьӀна ду-кх, ши куьг ирх дахийтина доӀа до-кх. Тахана шайн аьтту болчо, ши куьг ирх дахийта аьтту болчо, вовшийн тӀекхаьчча доӀа дойла-кх аша, уьш массо а юкъе а лоцуш. Везачу АллахӀе, Сийлахь волчу АллахӀе боьхийла-кх аша уьш массо а. Некъаца воьдучо некъаца вовшийн тӀекхаьчча доӀа дойла аша, хиъна Ӏачо хиъна Ӏаччохь, хьалагӀаьттина тӀевогӀучун доӀа дойла аша. Балха тӀехь волчо балха тӀехь волччохь вовшийн тӀекхаьчча доӀа дойла аша. Вовшийн тахана доӀанаш деш де ду-кх вай, мехка тезет де ду-кх вай. Кхин цхьанна бусалба стагана тӀе ма кхочийла-кх и санна долу де. ДӀа а яла дика.